Oh, burung. Masuk kelas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ni nak ngundang. Iya, iya, ada apa? Pas maghrib ada acara sedekahan. Sedekah. Nah, mantap. Galak, eh. Ngomong-ngomong makanannyo lah tu. Makanannyo tu belum ado. Siapa lagi? Terakhir kami duit. Pokoknya kamu taunya ada makanan. Tunggu kat sini. Pokoknya ada. Sini. Mana? Nah, pinjam dulu deh kau. Nah, cukup ya? Kamu dua belas ini mantap-mantap, jangan. Nyanyilah dulu. Ya. Nyanyilah dulu, ya. Nyanyi apa kita? Oh, Kak. Woi, Dek. Perasaan aku lah 3 hari kamu duduk di tempat aku ni. Ngapo? Iya, Kak. Kami ni nunggu budak dua kemarin itu nah, Kak. Kami ni ado nitip duit untuk beli nasi sedekah ruahan. Ah, terus? Sampai sekarang dak balik, kami nunggu ini. Sampai tepucet nah, Kak. Jaman lah canggih mak ini. Apo bae acaranyo, solusinyo buat kebutuhan nasi kotak, kamu langsung bae pesen di Ayam Bakar Rajawali. Oh, iya, Kak. Di situ enak, halal, boxnyo mewah, sudah itu dio siap antar ke alamat, free delivery. Nah, kalo kamu nak makan di outletnyo, biso jugo. Di sano free refill nasi samo sayur asem. Outlet Rajawali samo outlet OPI Jakabaring. Lemak, eh. Ngapo, Kak? Nah, kamu beli lagi be. Wih, baik nian kamu, Kak. Iyolah, kalo dengan wong baik, kakak kau ni baik. Tapi kalo dengan wong dak baik, taulah dewek kau. Oh, makasih, Kak, eh. Yo, kakak masuk ya. Yo, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk. Yo, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben kamu ngundang kami ya? Oh, iya, masuk, masuk, masuk. Assalamualaikum. Belum makan, eh? Ah, budak. Bang, budak main balik, Bang. Lah, nak ke mano kamu berdua ni? Idak, Kak, kami ado acara lain. Oh. Makan di pecel lele be, Kak, kami, Kak. Oh, iya, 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 Kak. Acara apa ni, Kak, ngomong-ngomong? Yasinan polisi. Wah, ayo, Bang. Woi, budak duo tu dak berubah-berubah.